अपने आप गी आखो कि में डोगरा पत्रकार आं। पत्रकार दा कम्म ऐ पत्रकारिता। कि केईं पोर्टल ऐसे होंदे न, लोकें दी घरें दी गल्ल, जेह्ड़े घरें दे मसले। जर्नलिज्म दा मतलब सिर्फ एह् निं ऐ कि तुसें सरकार दे खिलाफ गै लिख। मिलिटेंट मरे हे, तो उंʼदे कोला इक लिस्ट मिली ही, उस लिस्ट बिच मेरा नांऽ बी ऐ हा। मिलिटेंट्स दा म्हेशां जेह्ड़ा ऐ, इक मकसद रेहा ऐ। लोकें दियां फोटोआं दिखदा होंदा हा, अखबारां च छपी दियां होंदियां हियां। काफी उतार चढ़ाव दिक्खे असें, अच्छा दौर बी दिक्खेआ जर्नलिज्म दा। पैह्ले दा जर्नलिज्म ते हून दा जर्नलिज्म। नमस्कार। इन्हीं की कहानी, इन्हीं की जवानी दे इस खास प्रोग्राम च तुंʼदा स्वागत ऐ। में आं तुंʼदे कन्नै शमीत मीर। अज्जा दा जेह्ड़ा प्रोग्राम ऐ, इक खास शख्सियत कन्नै प्रोग्राम ऐ। अस उंʼदे घर आइयै उंʼदे कन्नै गल्ल-जाल करगे, की जे एह् ऐसी शख्सियत न जिʼनें साढ़े जम्मू कश्मीर दे कन्नै-कन्नै पूरे भारत च बी अपना बी नांऽ कीता ते अपनी रियासत दा बी नांऽ कीता। पत्रकारिता गी दस्सेआ कि पत्रकारिता निष्पक्ष किʼयां कीती जंदी ऐ। अज्ज काफी लोक, कोई डोगरा पत्रकार, कोई कश्मीरी पत्रकार, कोई गोजरी पत्रकार ते कोई बक्ख-बक्ख थाह्‌रां, बक्ख-बक्ख नांऽ कन्नै पत्रकार बनी गेदे न। और पत्रकार दी बी इक वैरायटी होई गेदी ऐ। पर जिस शख्सियत कन्नै अज्ज अस गल्ल करा करने आं, उʼनें निष्पक्ष होइयै छड़ी पत्रकारिता गै कीती। अस गल्ल करा करने आं साढ़े अज्जा दे मम्हान राजू केरनी होर। एह् कुसै बी इंट्रोडक्शन दे मोहताज नेईं हैन। सर, गुलिस्तान डोगरी चैनल च तुंʼदा मता मता स्वागत ऐ। शुक्रिया थुआढ़ा ते दिक्खने आह्ले सारे दर्शकें दा कि अज्ज मी तुसें इक मौका दित्ता कि में अपनी क्हानी, अपनी जवानी सनावां। क्या बात ऐ, कैसी गल्ल कीती सर तुसें। तुस साढ़े जम्मू कश्मीर दी इक शान ओ, क्योंकि पत्रकारिता च जेकर कुसै दा इत्थै नांऽ आंदा ऐ ते थुआढ़ा नांऽ बड़े गै इज्जत मान कन्नै लेआ जंदा ऐ। तुसें कैंह्दे, तुसें मौका, अज्ज थमां पैह्ले तुस गै लोकें गी मौका दिंदे हे, पर अज्ज साढ़ी खुशनसीबी ऐ कि अस तुंʼदे कन्नै गल्ल-जाल करा करने आं। ते गल्ल-जाल शुरुआत करने आं। सर, सभनें तो पैह्ले एह् मनै च कदूं ख्याल आया कि इस बक्खी रुझान कीता जा? दिक्खो, मेरा जेह्ड़ा जर्नलिज्म दा जेह्ड़ा दौर हा, जेह्ड़ा जर्नलिज्म दा जेह्ड़ा जमाना हा, ओह् जमाना जेह्ड़ा हा, में 1980 दे बिच जेह्ड़ा इस प्रोफैशन दे बिच, इस पेशे दे बिच में आया, ते उस कोला पैह्लें में लोकें दियां फोटोआं दिखदा होंदा हा, अखबारां च छपी दियां होंदियां हियां, उंʼदा नांऽ लग्गे दा होंदा हा। ते मी बी, चूंकि में फोटोग्राफी जेह्ड़ी ऐ मेरे खून दे बिच ही, मेरे पिता जी मन्ने दे फोटोग्राफर हे, ते में फोटोग्राफी कोला, प्रैस फोटोग्राफी कोला जेह्ड़ा एह् कम्म जेह्ड़ा शुरू कीता, ते प्रैस फोटोग्राफी दे शुरू शुरू च मेरियां जेह्ड़ियां फोटो हियां, कश्मीर टाइम जेह्ड़ा हा अखबार हा, ओह्दे च छपदियां हियां। ते ओह् उत्थूं दा जेह्ड़ा एह् दौर मेरा शुरू होया, ते कश्मीर टाइम ने मी मौका बी दित्ता उस बेल्लै, क्योंकि प्रैस फोटोग्राफी जेह्ड़ी ही उस बेल्लै आम नेईं ऐ ही, क्योंकि इक मैंह्गा दौर हा ओह्। ते उस मैंह्गे दौर च में एह् प्रैस फोटोग्राफी शुरू कीती, ते हालांकि उस दे बिच मेरे जेह्ड़े पिता जी हे, उंʼदा बड़ा योगदान रेहा, उंʼदी सपोर्ट रेही, क्योंकि मैंह्गा समान, जेल्लै फिल्मां बी मैंह्गियां ही होंदियां हियां, उसलै पेपर पर फोटो बनदी ही, ते फिर ओह् फोटो जेह्ड़ी ही, उसदा ब्लाक बनदा हा। ते अगर दिक्खेआ जाए, ते ओह्दे बिच मेरे पिता जी दा योगदान रेहा कि ओह् फोटोग्राफी आस्तै मी, प्रैस फोटोग्राफी आस्तै फिल्मां ते पेपर जेह्ड़ा हा, प्रोवाइड करदे हे, ते मी टाइम बी मेरा जेह्ड़ा हा, उसी होंदा हा। ते मेरे जेह्ड़े अखबार दे मालिक हे, एडिटर इन चीफ वेद भसीन होर, उंʼदा बी योगदान रेहा, क्योंकि ओह् जमाना ऐसा हा कि फोटो जेह्ड़ी छपदियां हियां, उंʼदा पैह्लें ब्लाक बनदा हा, ते ब्लाक बड़ा मैंह्गा उसलै पौंदा हा। ते इक इक फोटो दा ब्लाक जेह्ड़ा 150-150, 200-200 रपेऽ दा अगर होंदा हा, निक्का जेह्ड़ा ब्लाक होंदा हा, ते आपूं गै सोची सकदे ओ कि ओह् जेह्ड़ा जमाना, 1980 दा जमाना, उसलै 200 रपेऽ दी बी किन्नी कीमत होंदी ही, किन्नी अहमियत होंदी ही। ते चार चार, पंज पंज ब्लाक बनने, ते अखबारां बी इन्नियां, एह् लोक जेह्ड़े हे, पढ़ना शुरू कीता हा लोकें अखबारां जम्मू दे बिच, क्योंकि बाह्रा दी अखबारां आंदियां हियां, ओह् बिकदियां हियां, ते जम्मू दी लोकल अखबार कश्मीर टाइम जेह्ड़ी ही, लोकें पढ़ना शुरू कीती। ते ओह् इक फाकाकशी दा बी दौर हा, ते इक ओह् दौर इक ऐसा हा कि जिस दौर दे बिच प्रैस फोटोग्राफी खास तौर पर जम्मू कश्मीर दे बिच जेह्ड़ी ही, उब्भरा दी ही। बड़ा, मतलब कि आखदे न कि जिल्लै एह् प्रोफैशन, जिʼयां तुस आखा दे, 150-200 रपेआ, 150-200 रपेआ इक बड़ी बड्डी गल्ल होंदी ही। उस 150-200, उसलै अखबार किन्ने दी होंदी ही? उसलै अखबार 50 पैसे दी होंदी ही, ते ओह्दे च बी केईं अखबारां जेह्ड़ियां हियां, मुफ्त जेह्ड़ियां बंडी जंदियां हियां, जां रपेऽ दी अखबार होंदी ही। ते अखबारां जेह्ड़ियां, बड़ा सस्ता इक दौर हा। में आपूं अपना जेह्ड़ा हा, मेरी इक फोटो, जेह्ड़ी पैह्ली फोटो जिसने मी पैसे दित्ते, ते 25 रपेऽ मी उस फोटो दे मिले हे। ओह् फोटो इंडिया टुडे च छपी ही। ओह् फोटो जेह्ड़ी ही, जेह्ड़ा हा, जेकेएलएफ दा जेह्ड़ा चीफ जेह्ड़ा हा, ओह्दी फोटो ही। ओह् जेह्ड़ी फोटो छपी, जेह्ड़ी मकबूल भट्ट दी फोटो ही, इंडिया टुडे च छपी। ते मी 25 रपेऽ मिले, ते उस बेल्लै 25 रपेऽ बी मेरे आस्तै, मेरे आस्तै गल्ल कि में अग्गें बधाना कि रेडियो च में जदूं पैह्ली बारी प्रोग्राम कीता, ते मी 80 रपेऽ थ्होए हे। एह् गल्ल ऐ कि 90 प्लस दी। ते थुआढ़ी, जिʼयां तुस आखे, 25 रपेऽ, 25 रपेऽ बड़ी बड्डी गल्ल ही। और सभनें तो बड्डा कि जेह्ड़ा तुसें प्रोफेशनल दी ओह् कीमत थ्होई। हां, क्योंकि इक रिकॉग्निशन जेह्ड़ी ही बाह्रले लेवल दे उप्पर, जिसलै इंडिया टुडे च मेरी फोटो छपी, ओह् फोटो मेरी जेह्ड़ी ही, हालांकि खिच्ची दी निं ही, ओह् फोटो जेह्ड़ी ही, रिप्रोड्यूस करियै जेह्ड़ी ही, ओह् में दित्ती ही, क्योंकि कुसै कोल ओह्दी फोटो है निं ही, ऐ ही, एह्दी मकबूल भट्ट दी। ते ओह् मकबूल भट्ट दी फोटो मेरे कोल ही, ते में फोटो दित्ती। अज्ज बी मेरे कोल संभाली दी रक्खी दियां न, जेह्ड़ियां उस जमाने दियां हियां। ते उसदे जिसलै 25 रपेऽ मी आए, ते मी अपने आप च बड़ा बड्डा लग्गेआ कि मेरे कोल 25 रपेऽ जेह्ड़े मेरी फोटो दे जेह्ड़े छपे। हालांकि अज्ज जेह्ड़ी फोटो जेह्ड़ा ऐ छपदियां न, उंʼदे केईं ज्हारें बिच उʼनेंगी जेह्ड़े मुड़े कम्म करा दे न, उʼनेंगी उंʼदे पेमेंट मिलदी ऐ। लेकिन मेरे आस्तै ओह् 25 रपेऽ बी बड़े, ते जमाना लगाई सकदे ओ कि किन्ना उस जमाना हा, मैंह्गा जमाना हा। अगर अस प्रिंट दी कास्ट करचै, फोटो दी कास्ट करचै, उस स्हाब कन्नै मैंह्गा हा, ते सस्ता इस स्हाब कन्नै हा कि 25 रपेऽ इक फोटो, जेह्ड़ी बहुमूल्य फोटो ही उस बेल्लै, ओह् फोटो जेह्ड़ी ऐ, ओह् छपी, ते उसदा जेह्ड़े 25 रपेऽ जेह्ड़े मी ओह्दा मुआवजा जेह्ड़ा ओह् मिलेआ। राजू जी, जेकर गल्ल करचै कि अज्जा दा दौर जेह्ड़ा चला ʼरदा ऐ, एह् दौर ते थुआढ़े वाली, जेह्ड़ा थुआढ़े समें दा दौर हा, ओह्दे च पत्रकारिता उस वक्त प्रिंट मीडिया दा इक खास तौर उप्पर जमाना हा। फ्ही तुसें इस बक्खी बी ध्यान कीता, ज़ी बिच तुसें काफी अपनी जेह्ड़ा समें दित्ता। हून थुआढ़े शा अस सुनने कि अज्ज दी जेह्ड़ी पत्रकारिता, जिʼयां में नांऽ लेआ कि अज्ज केई लोक अपने आप गी डोगरा पत्रकार, केई हिंदुस्तानी पत्रकार, केई कश्मीरी पत्रकार, केई गोजरी पत्रकार, क्या एह् जरूरी ऐ? दिक्खो, पत्रकार पत्रकार होंदा, ओह् अपने आप गी आइडेंटिफाई करै। जिʼयां सब्जियें दा कोई नांऽ नेईं, कोई आखै कि हिंदू सब्जी ऐ जां मुसलमान सब्जी ऐ, कोई आखै कि म्यूजिक जेह्ड़ा ऐ, हिंदू म्यूजिक ऐ जां मुसलमान म्यूजिक ऐ। कुछ ऐसी चीज़ां होंदियां न जिंʼदा कोई नांऽ निं होंदा, ते इʼयां नांऽ कन्नै तुस आइडेंटिफाई अपने आप गी करना शुरू करगे, ते ओह् इक बड़ी, उस पेशे दी जेह्ड़ी ऐ, बड़ी, तुस आखी सकदे ओ, डिग्रेडेशन होई जंदी ऐ। ते उस चीज़ दा बी इक बड़ा जेह्ड़ा ऐ, म्हत्तव घटी जंदा कि थुआढ़ा कम्म करने दा बी, अगर तुस अपने आप गी आखो कि में डोगरा पत्रकार आं। पत्रकार दा कम्म ऐ पत्रकारिता, ओह् अपनी पत्रकारिता करै, चाहे ओह् डोगरी च लिखै, चाहे ओह् हिंदी च लिखै, चाहे ओह् उर्दू च लिखै, चाहे अंग्रेजी च लिखै, कुसै बी जबान च लिखै, पर ओह् उसदे कन्नै ओह् आइडेंटिफाई सिर्फ एह् होई सकदा कि हां जी, एह् हिंदी दे बड़े अच्छे लेखक न, एह् डोगरी दे बड़े अच्छे लेखक न, एह् होई सकदा। पर बंदा अपने आप गी आखै कि में जेह्ड़ा डोगरी जेह्ड़ा लेखक आं, में डोगरा पत्रकार होई गेआ, में अंग्रेजी पत्रकार होई गेआ, में ओह् होई गेआ, ओह् अपने आप च इक मजाक लगदा ऐ, क्योंकि जेह्ड़े समझदार लोक होंदे न, ओह् ऐसियां गल्लां सुनियै ओह् अपने आप च अगर कुछ आखङन निं कुसै गी, ते अपने आप च ओह् समझन कि एह् किन्ना गलत गल्लां आखा दा, इन्नै कोई सिक्खे दा निं ऐ। क्योंकि अपने आप जेल्लै तुस आप आखगे कि में फलाना पत्रकार आं, ते ओह् सिद्धा जेह्ड़ा सामने आह्ला, ओह् समझी जंदा कि इन्नै कुछ सिक्खेआ निं ऐ, कि इसी कोई सखाने आस्तै कोई गुरु निं मिलेआ, जां सखाने आस्तै इसी कोई इंस्टीट्यूशन निं मिलेआ। क्योंकि तुस इंस्टीट्यूट दा सिक्खियै कुतै आगे, उत्थै कदें बी निं होंदा कोई डोगरा पत्रकार दी सिखलाई करङन, जां हिंदी पत्रकार दी सिखलाई करङन, जां ओह् करङन। सिस्टम जेह्ड़ा ऐ, ओह् आखङन कि हां, हिंदी पत्रकारिता सिक्खनी ऐ, हिंदी सिक्खो, अंग्रेजी सिक्खनी ऐ, अंग्रेजी सिक्खो, डोगरी दा अजें कुतै ऐसा निं ऐ कि जेह्ड़ा डोगरी गै खाल्ली सखाओ। ते अगर हिंदी ते अंग्रेजी च ऐ, ओह् उंʼदी डिग्रियें बिच होई सकदा। डिग्री जेह्ड़ी ऐ, उंʼदी जर्नलिज्म दी होग। अग्गें ओह् अडाप्टेशन जेह्ड़ी ऐ, ओह् चुनदा ऐ कि में हिंदी च लिखां जां अंग्रेजी च लिखां, जिसदे च ओह् अपने आप गी माहिर समझी सकदा ऐ, जां ओह्दे च ओह् अपने आप गी अग्गें बधाई सकदा, ओह् उसदे बिच लिखी सकदा ऐ। लेकिन अपने आप गी आखना कि में कुसै कौम कन्नै जुड़े दा, में कश्मीरी पत्रकार आं ते ओह् बड़ा गलत ऐ, उसदे कन्नै बदनामी होंदी ऐ। ते में सारें गी इʼयो आखगा कि उʼआं नेईं करो, पत्रकारिता करनी ऐ ते पत्रकारिता करो। क्या बात ऐ। राजू जी, जेकर गल्ल करचै, जिसलै, क्या कदें ऐसा बी समें आया कि जिʼयां तुसें काफी इत्थै, जिʼयां इत्थै दी जेह्ड़ी एह् लैंड जिहाद उप्पर बी तुसें काफी अच्छियां रिपोर्टां दित्तियां, क्या तुसें बी कदें धमकी जां भाई एह् न्यूज़ तुसें की बनाई, उप्परों प्रेशराइज होएआ कि नेईं ही बनानी, जां कुछ ऐसा कदें घटना घटी तुंʼदे कन्नै? दिक्खो, जिंदगी च इʼयै लेही घटनां ते बथ्हेरियां होंदियां रौंह्दियां न। में जिसलै इलैक्ट्रॉनिक मीडिया बिच शिफ्ट कीता 95 दे बिच, ते उसदे बाद दे बिच जेल्लै मिलिटेंसी दा दौर जम्मू कश्मीर दे बिच 2000 दे बिच, 95 दे बाद दे बिच, हालांकि जम्मू च मिलिटेंसी जेह्ड़ी जम्मू रीजन दे बिच पुंछ आह्ले पासै राजौरी, पुंछ जां भद्रवाह, डोडा, किश्तवाड़ इद्धरले पासै बी बधी गेदी ही। ते उस बेल्लै जेह्ड़ा हा इक बारी कोई मिलिटेंट मरे हे ते उंʼदे कोला इक लिस्ट मिली ही, उस लिस्ट बिच मेरा नांऽ बी ऐ हा उʼनें लिखे दा जेह्ड़ा हा। ते असें ओह् जेह्ड़ी लिस्ट ही, ओह् असें पुलिस आह्लें गी, क्योंकि जेह्ड़ा इक फर्ज बनदा उस बेल्लै कि जेह्ड़ी लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी पुलिस ही, ते असें उʼनेंगी दित्ती। ते ओह्दे बाद च डीजी साहब ने जेह्ड़े उस समें दे हे, उʼनें सानूं आखेआ कि तुस सिक्योरिटी लेई लैओ। पर चूंकि साढ़ा कम्म ऐसा ऐ, असें उस बेल्लै जेह्ड़ा सिक्योरिटी गी डिनाई कीता। ओह्दे बाद बिच कोई ऐसी धमकी जेह्ड़ी ऐ मिलिटेंट्स दे पासेआ नेईं मिली। हां, सरकार दे पासेआ होंदा ऐ कि इक कुछ जेल्लै तुस इक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट होंदे ओ, जेल्लै तुस इक फ्रीलांसर, क्योंकि अगर जर्नलिज्म दी अस कैटेगरी करचै, ते उस जमाने बिच फ्रीलांस जर्नलिस्ट जेह्ड़े हे, काफी होंदे हे। ते 90 दे दौर कोला पैह्ले 95 तक आंदे आंदे जेह्ड़े हा, में पैह्ले फ्रीलांस हा, ते ओह्दे बाद च में ज़ी कन्नै जुड़ेआ। ते फ्रीलांस फोटोग्राफर हा, ते उस बेल्लै जेह्ड़ा हा, एडिटर दी मर्जी होंदी ही, छापै नेईं छापै। लेकिन ओह्दे बाद इक जेह्ड़ी थुआढ़ी अखबार ऐ जां जेह्ड़ा चैनल ऐ, उसदी गाइडलाइंस आई होंदियां न, उसदी एडमिनिस्ट्रेटिव गाइडलाइंस होंदियां न कि चैनल गी केह् चाहिदा ऐ, तुसें उस्सै स्हाब दे उप्पर, उʼनें गाइडलाइंस दे उप्पर गै कम्म करना ऐ। ते नैचुरली पत्रकार जेह्ड़ा ऐ, ओह् दोनें पासेआ पिस्सा दा होंदा ऐ। ओह् सरकार दे पासेआ बी ओह्दे पर जेह्ड़ियां होंदियां न, कार्रवाई करने दा उसी, क्योंकि अजकल जेह्ड़ा सिस्टम ऐ, ओह्दी सरकार दे पासेआ बी प्रैशर होंदा ते उसी जेह्ड़ा ऐ, लोकें पासेआ बी प्रैशर होंदा ऐ ते उसी जेह्ड़ा मिलिटेंट्स आर्गेनाइजेशन कोला बी प्रैशर होंदा ऐ कि उʼनेंगी जेह्ड़ी चीज़ जिसी बी सूट निं करै, सरकार गी अगर सूट निं करै ते सरकार दे पासेआ डंडे दी मार। ते अगर मिलिटेंट पासेआ गी सूट निं करदी ते मिलिटेंट पासेआ जेह्ड़ियां ओह् डिक्टेट्स उंʼदियां आई जंदियां न, उंʼदियां धमकियां आई जंदियां न, ते लोकें गी सूट निं करै ते लोक मगर पेई जंदे, "भाई, तुसें साढ़ी गल्ल निं करा दे ऐ।" ते हालांकि जेह्ड़ा इक पत्रकार ऐ, उसी कोशश करनी चाहिदी इक पुल बनै लोकें दे बिच ते सरकार दे बिच। राजू जी, इक गल्ल करचै, जिʼयां तुसें गल्ल कीती ऐ धमकियां फलानी दी तरफों, अज्ज दे दौर च बी किश दिन पैह्ले साढ़े पत्रकारें गी किश धमकियां मिलियां न आतंकवादियें दी तरफा, ते क्या एह् ओह् अपनी मौजूदगी दस्सना चांह्दे न जां बौखलाहट दस्सना चांह्दे न जां किश एह्दे च बक्खरी गै गल्ल होई सकदी ऐ? दिक्खो, एह्दे बिच एह् ऐ कि